Ñuka wiñay ñanpimi yachashkani imashina kawsanata. Ashtawanpish llakikuna chayakpika tukuymi rikurin yuyaypika. Kunanka yuyarini imalaya shuk punlla ñuka shunku kawsarirka. Chay punllaka Tayta Amito shuk hatun bendicionta kacharka. Pujay, pujay, kanpu fuerza tiyashkawan pujay. Kanpu fuercita tiyashkawan pujay, ña cercami nacerigrin, ña cerca ña wawita llukshigrin. Ña cerca, ama fuerzata mitsashpa pujay. Apuri pujay, sinchita, ña pujay. Yakuta apamuy, warmi wañukun. Wawata kuy. Kachi wawata. Wawata kuy. Warmi. Imatik tukunki, warmi? Wawaman. Chayka mana ñuka wawachu. Ima nishpata chashna ninki? Mana kay tukuna kana karka. Mana ñuka kusa kana karka. Chayka mana ñuka wawachu. Pashi warmi, ñukapakka Apunchik kushka wawamari. Ima kakpipish ñuka sumak wawami kan. Ñuka pilata shuktiwan shamukushka. Pero ña rukita kan ima pilata charin. Chaymanta coleranta tupani. Ima nishpa mana ñukawan pukllankichik? Ima ninki? Mama, imatik tukunki? Imatik tukunki? Kanpak wawa mana respetana yachashka. Ñuka wawata maypish kachun rimakun kay. Imashina? Ñuka wawata maypish kachun rimakun. Respetana yachachina kanki. Mana, mana. Chayka ñuka wawa uchilla wawami. Imashinata rimakunki? Kanpak wawa hiruta mana apamuna kanki. Ñuka wawa mana chashna. Akuchi, akuchi, akuchi. Kay pachapika tukuy shina wawalayami tiyashka. Shukkunaka mana hatun kuyayta charishkamanta millakkunami. Shuktikkunaka wawa muskuypi kawsankuna, tukuywan pukllashpa, ashtawanpish shuk paya pankata hapishpa, sumak asirik ñawita ruranka, kushiyarinkapak ñuka Sisitalaya. Mami, mami. Tamia, chaypi mikunata sakini, mikunki. Aku, aku. Ay. Estoy quemando. Pi sawarichishpaka kashnami ninkuna: Kankunaka kusa warmi kankichik wañuy chayankakama. Manarik wañunichu. Chashnapish warmi shitashkami. Kay nanaywanka tukuykunami wakanchik. Shukkunaka rikuchinmi, shuktakunaka shunku ukupi apankuna. Ama ni pi llakirichu wakay wikita rikushpa. Imanalla, mikukunkichik? Kaypi mikukunchik. Sumak mikukushka. Ari. Kanka ima chaypi mikunani gordashkanka. Shinari wañukushka. Chaykaman llakilla tiyan riki. Warmi shitarishka. Warmi shitarishka. Llakilla tiyan pay. Kowi, kan warmi shitarishka ninka, chik shinachu? Piti chinaka. Ña comuna gentekuna yachan, kan mana willakpish tukuykuna yachan. Ama llakirichu, Kowi, sakilla, china warmikunaka mana allichu. O ña chayri maypi shuktin chankana kushirikun, kan digana llakirikun kay. Chay warmika shutita charinmi: Tamia. Ñukaman shuk sumak wawata sakirka, ñuka Sisita. Tukuy shunkumanta mañani. Ama ñuka warmita ña rimaychik. Pay tikramunkami. Kushita rikuchisha nikpipish, llakikunata yuyarikpika wakanayancha. Ashtawanpish shunku llakikunata yuyarikpika, kayka wañuytami nana. Justicianami kanchik. Vaya kaychik katinkapak. Ñuka ushika rikurinami kan. Kanpa ushi shuktin rishka nirkama. Ñuka ushika alli wiñachishka, payka mana chay cosaskunata yachanchu. Ñatikllapish upalla kanki. Imata yachanki ushi shunkuta kanka? Mashikuna, vegana kaypi rimaykunchik, Riombapi ninmi. Ñuka yerno nishkami makashka kanka. Chaymi ñuka ushika villamun rishka kanka. Mana creenimi ñuka chay makashkanataka. Kanka imata yachanki? Imata yachashpaka de una vez ninki kaypi. Si no ñatikllapish kanpish. Payka wañunayachik laya purikun, ñukash. Ñatik llakipi kanpish, nachu? Willanki imata kashpapish. Mashikuna, upalla kaychik, ama chashnaychik. Kunanka Kobe shuti runata mashkana kanchik, kaya allichinkapak paypak wasipi hapishpa. Imatapish valishpa imatapish ninki, nachu? Mana valishpaka ñukallamunta sakinki ñuka makiwan wañuchinkapak, nachu? Sakilla, tío, ñukanchik primata ima chaskinki, paytapish hapishpa wañuchinkapak. Washi, tío Kobe. Washi. Alli punlla, alli punlla, tayta. Ñukaka mana ima kanpak kanichu. Kanpa allku kanipanman. Washi, buenos días. Shampashu, tío Kobe. Kayta shamuychik. Maypiti ñuka ushushi? Maypiti ñuka ushushi? Maypiti ñuka wawa? Maypiti Tamia? Maypiti Tamia? Maypiti Tamia ninika, mana uyanki? Maypiti Tamia? Maypiti ñuka ushushi? A ver, tío Kobe, kanmi kanpak warmita makashpa llukshichishkanki. Maypitik, willana kanki. A ver, apuray, willay. Mana yachani maypi kashkata. Willanami kanki. Maypiti Tamia? Maypiti ñuka ushushi? Willanami kanki. A ver, chay puchu kusa kanki. Apuray, willay. Paymi ñukata shitashpa rirka, mana yachani. Maytati wawa shitashpa rishka kanka? Maytati shitashpa rishka kanka? Maytati shitashpa rishka kanka? A ver, chashnami. Kan chashnashkamanta familiakuna makanamun shamun. Willana kanki, ama chashna ruray. Maypiti? Mana yachanika. Shuk punlla ñuka llankaymanta tikrankaman ña mana rikurirkalla mari. Willay nini. Maypitik Tamia nini, willay nini. Kanka ñukanchiktami defendena kanki. Kanka ñukanchik dirigentemi kanki. Kanka imatatik mejor kanka pay favor kanki? Maypitik Tamia nini. Maypiti Tamia? Maypiti ñuka ushushi? Maypiti? Maypiti Tamia nini? Maypiti ñuka ushushi? Maypiti ñuka wawa? Maypiti ñuka wawa nini? Rikuchinami kanki. Kunanka rikuchinami kanki. Kunanka justiciashunmi. Muspas, imatati rurakunki? Kaytamari Tamiata pushamukuni. Tamia, wawa, kanchu kanki, Tamia? Imatik tukurkanki, wawa? Comuna pueblopi malpi quedachinki, imatik tukurkanki, wawa? Kanpak kusata casi wañuchinchik. Ya viste, ñukaka manachu Riobambapi purikun nirkani? Kunanka ima tukushun? Chuta, pobre runawa, digana makankunaka, digana. Kayllapitak mana willashnakush makankuna, digana. Hatarichichik chay Kobe runata, hatarichichik. Kunan haku kishpichi ninichu kanpak kusata. Kishpichiway, wawa. Kishpichiway. Kishpichita mañay. Kishpichita mañay. Warmi, ama llakilla kaychu. Mana ñukawan risha nikpika mana pashachu. Kanpak yayakunawan risha. Ñuka shuyakushami. Ñukanchik wawatapish chapakushami. Kay rato payta nima ninkichu. Mana alli kashakuwanka. Alli runami kanki. Ama sustarinki. Tamiata ñuka cuidashami. Haku wasimun. Haku. Imatik tukunki? Mana ima. Allimi kani. Ima nishpa mana hampikpumun rinki? Sakilla ña. Ña alli tukushalla mana ña. Hayka. Tamiaka ima layatak ya? Payka allillami. Kayna tutamunta, pero mana imata nishka. Hapi ukuta. Kachi, kachi, ñuka. Chari, ñuka. Ñuka tantasha. Kaypi chari, watay. Watankapak kaypi chari. Ñatik chay uhuwan wañunkiman. Shuy, shuy. Ayuday, ayuday. Ayuday, ñatik ñuka tullukuna pakirin. Ayuday. Pita kuyashpaka paymanta mikunata kunkarin. Churanata sakinchik. Ashtawanpish unkuytapish kunkarinchik. Tukuyta sakinchik kuyaymanta. Llakilla kashpapish ñawita pakanchik ama nanayta rikuchun. Wawa, ñuka aycha chinkarikpipish.